Nini bwsa to thwino wngkha, doctor ang thwi bujikha. O doctor nini thwimani kunu wngkha, kagos to tongna le. Doctor se thwimani hingka to. Na nwng abo phunu se maya hingka nini bwsa thwiya kutha tak bo. Bwsa thwiya kutha. Tar mane atwi no abo. Nini bwsa jibro thwi se maya. Bukhuk tabuk to nini nogo mo hai khe lukurok kwbangma phaiwi, kok banglaima rok chwngbo nugwi kha. Hingkhe o bisingtwi norokni tabuk jwngjalo tamo bobo hai, bobo hai tongwi norok tini obo hai khe lukurok bai kuthumjakna nangkha nokni, nokphango, nogo. Abono nwng khe swrai swrai khe sai khna rwdi, joto luku hasteni lukurok sai manani bagwi. Sadi. Kota ni cherai bohogo sonography khaipano apeni sai ang buini masa dogo tei masa thwi khe. Hingkai ano bo poribar choli ya, hingkai ano borok bo kwrwi kamrok khai aswk maya. Hoi somoi somoi bo bo osuk rok kwlai thango. Eko swkang rogo chapsa rok kwlai phuru, buini hai sajwk nai hospital ma thango, eko nainai kwrwi hwnwi eko masa buini ma hokota. Hingke oro kwbangma salai tongo, lukurok to, mane, nono bwsa to masa phalka, agio phalka, ta aboni pore tak tei mangnwi bo phalka hinui buibo kwbangma oro kok salai tongo. Hingke abo bole bwswk jotoi kubui? Abo khe joto to kubui ya. Hingke abo bobo hai? Nwng tabuk swk jora khorok bwswk phalka? Nwng khorok ta bwswk phalka? Swkango kaino, swkango kaisa hor hoka, hoya khe hinya. Hoi ta kaisa hoka. Ta homa bwchwla, swkang homa bwchwla. Hingke khoroknwi rohorkha ta tabuk swk jora. Hingke tei khoroksa thwio, mane, abo khe abo bwrwi, abo khe bwrwi khe ang nangna hin tongmani. Bwrwi masa nani nogo totoi. Hine bwrwi masa nangna, jotoi masa hine mangnwi nangna muchung manta. Hingke abo talso ya jaio hine jotono doctor rok sao hingke ba. Esi bising nogo daktini do sao hingke ba, hingke iko ang tlango Sukubar. Din thango Sukubar, Sonibar, Robbar ni khe thwi khe ta, Robbar phungo. Boja thwi? GB o. GB o. Hospital o khe naijak naijak, Sombar thango naijak nai mani, ani o swkang ni doctor ni sao nini tal, mochai tal sokya, bono tabuk esi bising nogo dai didi, o kok sata, chini o sar bo. Hingke je ati je thwimani death certificate rok rodra hoka borok? Chwng je certificate ma mani ya, chwng rang kwrwi hwnwi kha ma phailai chwng. Hingke death. Kotwi phugo, kotwi khimna bagwi chwngno 1500 rang sano. Norok no? Hingke norok rang da ri mankha? Norok rang da ri mankha cha. Hingke tam rok sai hoka borok aboni pore teo? Borok tei tam sana lai ko. Kok thaya thani borok chwng masuk kok rok ma sabuli ya, hingke cherai bo twlang mani nukha ang bai tini liya. Hingke je dino go phaimani sima rok bani simi sao. Ni je ai thwichang kha aro sapai ta. Hingke tak je kok ya kok nono chongwi tongmani je abo bwswk jotoi kubui na kubui da na nwng bobo hai kaisa, kaisa wansuk. Bai hoka, ang abo khe tata saya. Na nwng thaijak to sawo kaisa horka hinui tak, tei kaisa bo rohorka hinui kainwi sao. Hingke tabuk nini kok se mane kaham khai oro bui bujin manglak, tamo khe nwng swrai swrai khe sadi, kaisa da rohorka na kwnwi da rohorka swrai swrai. Kaisa hoka. Kaisa rohorka, hingke khoroktamni bisingo kaisa rohorka. Na mangnwi thwikha na bobo hai? Masa thwikha. Masa thwikha, hingke tei masa khai tabuk borok? Abo khai ani bahano jong khlaio. Abono hokata. Abono abo, rang abo, puisa na hai ani bahano jong ba bwsa kwrwi hini ang pusi to hindi hokata. Achha phalma rok khe nwng bwswk rok khe phal? Phal ya, hanji ho. Hanji horo na? Rang puisa kwrwi ya bo muti pas, 3-4 hajar rok lang thang ta ani sori rangna bagwi vitamin rok paisa rini kwlang ta. Na hai ya, pai phal ya. Nini bahano jongno hwnkhe bwsa kwrwi ba pusi to hini dohma ta tabuk, bahano jongno. Tabuk khai nini nogo, nokphango cherai khnai rok tora tong? Tongo. Khorok bwswk? Khorok bwrwi. Khorok bwrwi? Bumung tam tam saijama? Jegi Debbarma. Joto nogo mangkho? Hingke nini logi song tora tong? Tongo. Tam rok khai? Eko buini samung rok khai ta. Nini logi song bumung khai tamo? Bisa sono de mai ko bo kumbur kai sugar rok balai jagwi doctor rok ma thang ta. Hingke nini khai? Nini bumung khai? Nini sinimung khai? Ani bumung khai Usarani. Mo tabuk nok tongthai o kamini bumung tamo? Kamini mung. Kamini mung tamo? Phultoli. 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 Achha bukhuk tini norok tamni bagwi Usarani nogo, nokphango, kamio phaiwi borok kwbang kwbang khe phainani nanglaikha? Bobono twiwi tini omo hai wnglai? Chwng phaima karon khai mo hai se chwng tini je khwnaka, mane bo bwsa phalu hwnwi khwnaui chwng phaikha ta tini. Mane kubui da phalka, pha phalya chwngbo sasuk maya. Hwnkhe tini phone bai phone bai salaiwi chwng nari somiti thumlai phailaikha. Kubui gothona kubui da chengra da chwng abo khwnana bagwi. Hwnkhe tini oro je phai khwna phaikha, abo sao swkang bare khai bwsa phalya. Sabo sa, a nogo osuk kwlai tongphuru o chwngno tun charinai kebo kwrwi, ahai kwrwi, hwnkhe tobe bwsa swkango osuk kwlai phuru bo chwng nari somiti rang thumlaiwi chwng rohor laijak. Hwnkha khe bo tini bo iko nogo kwtal kok ya, daruwa twi chwngno tanani ahai wngnani hwnwi bo hin tongo. Hwnkhe abo bai ya, chwng to bini daruwa chwng naina phaiya, chwng bini bwsa phalma se kubui da chengra da chwng abo se naina phaimani. Hwnkhe bwsabo lukliya kha cho. Bwsabo bo to phalka, bo swkang bo masa chwla phalka. Abo phalo hin khnaka, hwnkhe chwng haiphano do kwrwi ba phalcha khna tongsitu hwnwi tonikha. Hwnkhe bo iko tak next o bo duita bamani apher bo abo phalka, phalmani kaisa kai talang thango hin sao wngko GB o. GB o talang thangmani mane thwimani kunu certificate maya phu. Hwnkhe bini kokno abo kubui da hinai na chengra hinai, hwnkhe chwng kai mane tar mane chwng chengra hino ta, bini abo bwsa thwiya. Bo certificate se phunuk maya, hwnkhe bo bwsa thwi hinba thwimani doctor ni khat phaiya ba. Dorkar nangkha bo kwrwi hwnkha hwnkhe buino sajwk khaimano. Bono sajwk khainai tonglak khamwi ya diba. Hwnkhe bini abo kok mithe, bini bwsa thwiya. Chwng o kokno himaya ta. Bo bini. Hwnkhe bo bwsano to tabuk sawi tongo, bwsa to ang phalya, phalmani ang phalya, ang to cheraibo phalya. Sudu ang, sudu abo hospital ni hoite ani buphaino bahana jwngno si rohoro. Nei sao. Hwnkhe bole, abole bwswk jotoi kubui wngno? Bo samale bwswk jotoi kubui wngno? Bo to saka o chwlano khai bahana jwngno no rohoro hwnwi no sao. Phalya hwnwi. Abo to borok ba ang bo phalchina hin sanai ba, abo to sikok borok phano ta ang sikok hin jibono gosiya. Ang niji phan ta gosino ba, gosiya. Hwnkhe tago bwsa thwima hinmano bo chwng iko bisas khailaiya ta, bo thwimaya. Chwng bisas khaimaya, bo thwimani kunu certificate se phunukmaya hwnkhe. Hwnkhe abo kaisa mane tamo business hai da khlai tongna, bobo hai? Mane wansukno abo rwchapya. Haino khlai tongo ta. Mane bebsa, mane abo khaimani chaya kwlaio phiya, onek, mane bo chaya kwlaio. Kwrwi wngwi da khlai khe na, na bobo hai? Na bebsa da khlai khe na, na kwrwi wngwi da khlai? Mane rang puisa ni bial ni bagwi. Bobo hai wansuk? Hini bo bina bo kwrwi phasing bo thango, ekta bebsa phasing ni twi bo thango do. Hwnkhe nwng kwrwi hin sai man tongkha khe bono swkang bare no ogo ta twi di ta. Kok sibile abo. Hwnkhe nwng bono atino bono pusi no maliya, hwnkhe nwng bono mas kom bono, mane bono norwi rohorna dorkar o tongmani. Hwnkhe nwng bono bai paile bohok sawi, 9 mas 9 din tonwi, 10 din tonwi, bono le bahai le nwng phal chana ba. Abo hwnkha khe chini borok rok loi manu. Mante, mante malain tongkha ta iko. Hwnkhe chwng abono tini sanani hin phai. Mani thani iko bo daruwa rok tisai tongo, jatri poto wngo, hwnkhe chwng tabo naina phaiya bwle, hwnkhe do mo wng thangkhe tai kubuni dino bo mo hai tang laithu ta, chini Tiprasa rok bwsa phal chanani, tobe kwbangma wng tongkha, mane mo hai hai rok. Jodi wngkha khe elakao jodi mo hai wngkha khe swrwnglai jatwi wngo, obo hai wansugo ta norok? Wansugo ta. Mane olo rogo bo tangsitu. Hwnkhe abo onek chaya kwlaio. Ang to tai kok sana kwrwi ang. Akon mung khe sadi ta? Ani mung Mamota Debbarma. Mo kamini mung khai? Phultoli. Phultoli.